Nṛeḥḥeb zziwem ɣa ineɣmisen n 9 zi tbadut n tmaziɣt. Iwekked wenni yetɛawanen umawas n berra n Umirikan n tmesrayin n ccerq ladna, Mass David Schenker, ass-a di Arbaṭ, belli Lwilayat Lmuttaḥida ticca ddur i ibedd ṣaḥib lǧalala ajellid Muḥemmed wis sḍis, ak lqiyam d lqaḍaya i ɣa iǧǧa twerrit n taytnit tcac, am afra di ccerq lawṣaṭ d raman d tyum di qqaɛ tamnaḍt d lqarra n Ifriqya. Awal umi tkesṭrin amin ɛam s wudem d aneggaru ɛla ḥsab tuttra n Ustṛalya di lweqt i tsufuɣ Lumam Lmuttaḥida n ṣṣiɣa tettwaɛder, u da yewqeɛ yudif urij n ṭṭimat n Ustṛalya ɣer lqaḍiya n Ṣṣeḥra tameɣrabect. Ustṛalya yeǧǧa ṛṛay iḍher di lqaḍiya n Ṣṣeḥra tameɣrabect, u s-mala yemmuc n umḍar d uɣezdis n Ustṛalya linfiṣaliyin d yini wasman s Lpolizaryu. Tanbaṭ tisi ṛṛay s usiru i rmijar n rxedma s iḍban tuɣa ytwaksin usnamr asusal tuɣa ytwaksin qber di lɛamala n Ddar Lbayḍa i rmijar n 14 n wussan nniḍen. Ṛṛayis n tenbaṭ Mass Saɛd Ddin Lɛutmani yenna ass-a belli din yemraren wawal ak trata n ccarikat nniḍen ḥma ad yiri uwafeq niɣ awaḍ n tecraḍ kunṭra lvirus n covid 19 i ɣa yirin di ssuq n ddunect. U yenna Mass Lɛutmani di tɣimit n iseqsan s uxemmum n kur ayur di usqim n nnuwwab belli ṛṛayis n tenbaṭ x tsertit lɛamma belli tanbaṭ tgmi xas tgiyara umi ǧǧan di ddunect u belli din awar x tnayn imsbaqit n tnayn ccarikat i ɣa ineccjen ticraḍ-a u yeǧǧa awtan umrar n wawal ak trata n ccarikat nniḍen i ɣa iwefren ticraḍ n virus covid 19 i ɣa yirin di rswaq n tmurt-nneɣ. Ijen n wemcan d amaḍlan yessiwer belli lminaṣṣa n ṣṣenɛet n Ṭanja Lmutawassiṭ mṣennfa x tuṣnift wis tnayn di ddunect i useggas n 2020, u manaya awarni ammas n Dubay n sselɛa i ytwaṣennfen n Limarat Lmuttaḥida Lɛarabiya, awarni tuɣa ttwaṣennef di twarat wis xemsa di 2019. Yenfa usqim anamur n ibriden n tmacina ass-a belli war ǧǧin bu d tidet ineɣmisen d twlafin i iǧǧan mṣubḍa x qqaɛ imucan n umsawaḍ n waydud. Issiwer belli ufuɣ n tmacina x ubrid n jar Ifis d Wejda war ǧǧi bu d tidet, u yenna ɛad nina asqim anamur n ibriden n tmacina belli qqaɛ tṣawar-a war ǧǧint bu d tidet u belli ɣa ttwasneɛent waha u belli timacina xayen tɣani ggwarent deg ubrid-nsent am lebda x qqaɛ ibriden n traca n ibriden n tmacina di tmurt-nneɣ. Ass-a yemmut di Arbaṭ Aḥmed Dɣerni, anda iǧǧan ijjen zi imezwura n imu'assisin n lḥaraka tamaziɣt di Lmeɣrib, u iǧǧan d lmuḥami d naciṭ amaziɣi, iǧǧa ɣas arebbi n idlisen isawaren x nnekwat d tussna tamaziɣt. Ad neɛqeb ɣa uneɣmis-a deg uɣmis-nneɣ i d-iggwan. Tanemmirt ɣ lfarnu.